မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ หลังจาก ႁဝ်းၵႂႃႇလႄႇတီႈ สกลนคร ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးလႄႇတီႈ นครพนม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးလူႇတဵၼ်းၶဝ်ႈဝႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၶဝ်ႈဝႃႇယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈမႃးလူႇတဵၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးလူႇပႃးၽႃႈလႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႃႈလႅင်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေဢဝ်ၵႂႃႇႁူမ်ႇၵွင်းမူးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈလဵပ်ႈသၢမ်ႁွပ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လဵပ်ႈတီႈၵွင်းမူး ယဝ်ႉၵေႃႈ တေဢဝ်ၵႂႃႇႁူမ်ႇၵွင်းမူးၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် วัดพระธาตุพนม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇတီႈ นครพนม ၼႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယူႇ ภาคอีสาน เดี๋ยวเราจะแห่ผ้าพระธาตุไปห่มพระธาตุพนมกันนะครับ တဵၼ်း တဵၼ်း လဵဝ်ႁဝ်းမႃးလူႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ လူႇၽႃႈလႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ อ้าว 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 ยาวเลย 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 ไปสัตว์เดรัจฉาน ได้แก่โมหะ ทางไปมนุษย์ ได้แก่ศีลห้า กุศลกรรมบถ 10 ห้า ทางไปสวรรค์ ได้แก่มหากุศลแปด หก ทางไป พรหมโลก ได้แก่สมถกรรมฐาน เจ็ด ทางไปพระนิพพาน ได้แก่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพชรในดวงใจ เสียสละ สามัคคี มีสัจจะ มีดำริชอบ เอาเพชรเด็ดไปเลย สูตรของคน เกิดเป็นคน คนให้ทั่ว ปากไม่ล้น ก้นไม่รั่ว ชั่วไม่เอา เมาไม่มี คือคน เรื่องของคน คนดี ชอบแก้ไข คน แจ้งไป แจ้งไป ยังยิ้ม ยิ้ม เล่นกล้องหน่อยเด้ เล่นกล้องหน่อยเด้ ช่องไหนเนี่ย ฮะ ช่อง 7 สี ทีวีของคุณ เอา เป็นไร สะดุดแล้ว สะดุด อย่าโกรธคนสอน อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยแต่วาสนา จะพาฉิบหาย โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่า จะได้ไม่บ้าไม่โง่ โกรธให้เขา เหมือนจุด มีทุกข์เพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย อยากจึงยาก ยิ่งอยากก็ยิ่งยาก หยุดอยาก ยากก็หยุด หยาดเหงื่อของพ่อแม่ คือกระแสแห่งความหวัง ความสำเร็จของลูก คือความสุขของพ่อแม่ อ่านตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น เห็นตัวเองให้ชัด ปฏิบัติตัวเองให้ถูก กินเหล้าเขาดูถูก Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjā caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Āhā punayo pa. ใครรู้ตัวผู้ชายเข้าไปเลย ไหนก็ย่อในบอลเลข 361 ตัวนี้ก็ถ้าเป็นคนใจเนาะ แต่ยิ่งได้เข้ากับตั้งได้เหมือนไรครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathidaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā, tatra tatrābhinandinī, seyyathidaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathidaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ. เขียนชื่อไง เขาเขียนชื่อคือตรงนู้นไง เลยเป็นกลับหน้ากลับด้านเลย เขารู้ ดึงไปเลย ดึงไปเลย เขาเขียนชื่ออยู่ไง เขา พระอาจารย์ถามว่าเขียนชื่อยัง เขาเลยดึง เธอบอกว่าเขียนชื่อกันเป็นแถวเลย โอ้ ก็ไปถามอย่างนั้นน่ะ ก็เบรกเส้นละ สองเส้นนะสิ เขียนชื่อ เขาจะเขียนชื่อ เขียนชื่อ ชื่อไว้ดึงทำไมวะ ไม่ พอดีก็เห็นสีเหลืองเขียนชื่อเยอะไง นึกว่า เอ๊ะ บอกสีแดงไม่เขียนได้ไงวะ เข้าไม่ได้ กูก็ไม่ให้ใครแล้วว่า แดงนี่แมนยูนะ ไปนู่นแล้ว ลูกบอลแล้ว โอ้โห ร้อนเลย เอาแล้วพอดีแล้วเนี่ย เอาแล้วพอดีแล้วล่ะ แถวเลย แถวเลย นี่ ให้เหลือกินเหลือใช้ ม้วนไป ม้วนไป ม้วนเงินม้วนทอง ม้วนเงินม้วนทอง Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmakāyikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññīsattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññīsattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti.